साहब, या म्हारे गाम की सै फिरणी की गाळ। अच्छा। या बणनी सै। हाँ। और तो हमने बणवा दी, इब सरपंची म्हारे धोरै रही नहीं, तो फिर यो काम तो आपने ही करवाणा पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, बणवा दूंगा। अरे यो के गाळ बणवावेगा? यो खुद रोड़े जोड़ै है। अच्छा, मेरा मजाक करै है? तन्नै न्यू नी बेरा मैं कौण हूँ, तन्नै न्यू नी बेरा है? मेरा मजाक घणा भारी पड़ जागा। साहब, इसकी काली मत मानै, बाळक सै, आधा पागल है। अच्छा काका सुरते, तू मन्नै पागल कहवै है? और पागल ना सै? अरे तेरे बाप ने कदे ई गाम के काम नहीं होण दिए। अर इब तो, पहले तेरा बाप रोड़े अड़ाई गया, अर इब तू नहीं मानदा। मैं नी बणन दूं इस गाळ नै। अर तू रोक के दिखा, मैं बणवाऊंगा। मेरा घर सै इस गाळ में। तू एक काम कर रै छोरे, अपणे घर नै ठा के कोई सी और गाळ में टेक, या गाळ तै बणेगी। मैं... तम बणा के देखो इस गाळ नै, हाथ-पांव नी काट दूं तै। छोरे। सुरते, जब थारा रोळा मिट जा ना, तो मेरे तै बता दियो, मैं इस गाळ का ग्रांट मंगा लूंगा अर मैं इस रोळे का लागू नहीं हूँ, ठीक है ना? ए साहब, यो कुछ ना, मैं करवा दूंगा यो काम। रोळा निपटा लो पहले। आ जा रै चौकीदार। चाल भाई चाचा, घरां नै चाह बणवा के पीवांगे। किसके घर नै भाई? तेरे घर नै चाचा। ना, मेरे घर नै के करोगे? अरे चाचा, साहब नै चाह बणा के नहीं प्यावैगा? अच्छा? हाँ। अच्छा तो चाल। चाल। चाचा, के मैं चाह-चूह की कह नै। अच्छा, चाह? हाँ। हाँ, साहब नै चाह पीणी। ए बेटा बहोड़िया, ए चाह ल्याइए, देख साहब आ रहे हैं। हाँ। चाचा। हाँ। तू इतने के म्हं होक्का-हाक्का भर ल्या। अच्छा, साहब होक्का पिया करै हैं? और? अच्छा, मैं होक्का ल्याऊं हूँ, वो भीतर कमरे में धरया है, मैं ई भर के ल्याया। हाँ, हाँ। देख्या साहब, किसा महल जिसा घर बणा रह्या सै अर पीळे कार्ड आळा की लाइन में लाग्गै सै। फिर मन्नै कुणसा इसका पीळा कार्ड बणवा दिया? ना, बणवाणा भी कोन्या इसका तै। भाभी पिंकी, तन्नै भाभी इतना कष्ट ठाण की के जरूरत पड़गी? मन्नै बता दे, मैं ले आऊं। कोई बात ना, चाय तो बणाई है, पी लो आराम तै। साहब, या सै म्हारी भाभी पिंकी। अच्छा। और इसकी जितनी तारीफ करूं, उतनी कम सै। बहुत होनहार, बहुत काबिल है, सुथरी। अर या साहब, जिस दिन तै इस गाम में आई सै, सारा गाम स्वर्ग बणा दिया। मतलब, यो घर इसनै स्वर्ग बणा दिया। हाँ, इसी लुगाई तो मन्नै नहीं मिल रही। पर म्हारी किस्मत में कोन्या। के बोल रह्या है तू, चौकी? हाँ, मैं तो न्यू कहूँ था भाभी, अक तेरे जिसी सज्जन लुगाई हमने भी मिल जा। बस इब घणा पाणी ना मारै चौकी, बैठ के चाह पी ले, सीळी हो जाएगी। हाँ, पीऊं हूँ भाभी। हाँ, लो साहब, हुक्का पियो। हाँ। चाह ना पी? चाह पियो। हाँ, ल्या, चाह पी ले। हाँ साहब, लो चाह। लो साहब, चाह नै छोड़ दो, होक्का पियो। बढ़िया बण रही सै चाह। हाँ, बढ़िया बण रही है। अच्छा, अच्छा। ठीक है, हम चल रहे हैं। हाँ साहब। हाँ, ठीक है, ठीक है। थोड़ा ध्यान रखियो, हैं? ठीक है चाचा, इब हम आते जाते रहा करांगे। ना, आण जाण की तै घणी जरूरत कोन्या, बस साहब वो थोड़ा सा... ठीक है, ठीक है। अरे चाचा। हो जागा तेरा काम। अरे तो चाचा, तो जब बधके आया-जाई, तो बात बणेगी। ठीक है चौकीदार, चल। अच्छा, चलो साहब। अच्छा भाभी, राम राम, फेर आऊंगा। अरे, देख कितना हरामी है ये चौकीदार। आता जाता रहूंगा! आड़ै तेरी ओरनाळ गड री सै? मैं पिंड छुटाऊं सूं, आता जाता रहूंगा। हाँ। तेरे चेहरे में वो जादू है, दिल डोर खिंचा जाता। राम राम साहब। राम राम। मेरी माँ नै बुलाऊं? ना, माँ नै तो रहण दे। थारे लाइट नहीं है? लाइट तो है जी। फिर पंखे तळै बैठ जा नै। जी, वो म्हारे पंखा कोन्या। ऐ, पंखा कोन्या? ना जी। तू न्यू कर कबूतरी, शाम नै दफ्तर पै आ जाइए, सरकार की तरफ तै एक पंखा मंगवाऊंगा, अर तू आ जाइए, तन्नै दस्तखत करणे हैं। ठीक है जी। ठीक है। नमस्कार सर, ये आपका पंखा। अच्छा। आपने मंगवाया था। कै रुपया का है? ये जी 1250 का। घणा महंगा तो नहीं ला दिया? ना जी ना, 1300 रुपए का है। 50 रुपए तो आपकी वजह छोड़े हैं, आप अफसर आदमी हो। और भी काम दोगे, कल ना आप कूलर भी मंगवाओगे, इसीलिए 50 रुपए छोड़ दिए। मंगवाणा तो पड़ सकै है भाई, कबूतरी खातर तड़का बेरा नी के-के मंगवाणा पड़ेगा। ठीक है, तू नू कर, जा दुकान पे, दुकान पे तेरे रुपये पहुंच जाएंगे। अच्छा जी, नमस्कार जी। नमस्कार। जा। साहब। हाँ। कबूतरी आगी है पंखा लेण खातिर। अच्छा। हाँ। फिर तू आड़े ज्यादा बैठा है, ल्या के दे पंखा। हाँ, ले मैं इबी ल्याया साहब। बैठ जा कबूतरी। आजा, तू आड़े बैठ जा। राम राम जी। राम राम। साहब, पंखा। फिर पंखा दे इसने। ले कबूतरी। हाँ, ले कबूतरी। एक काम कर, दो कड़क चाय बना ल्या बढ़िया ही। ठीक है साहब। हाँ। जी, मैं चाह तो ना पिया करती। फेर खाणा लगवा द्यूँ? ना जी, मैं खाणा भी खा के आई हूँ। कबूतरी, तन्ने कोई दिक्कत तो नहीं है? ना जी, आपके रहते कोई परेशानी तो ना हो सकती। हाँ, अगर कोए भी परेशानी हो ज्या, सारी मेट दूं आड़े तै जांदा जांदा। ठीक है ना? जी, मन्ने आप ते बताई थी कि मैं चाह ना पिया करती। अर तन्ने कही थी या चाह नहीं पिया करती, तू इन्हें फेर बना ल्याया। जी, मैं चालूं इब। हाँ, ठीक है। साहब। के है? गई वा, बैठ जा। अच्छा। फंडो साहब, राम राम। राम राम भाई, आ जाओ। सुणाओ। साहब, सारी की सारी स्कीम ऊपर का कोन्या खाण देवै। मतलब? हमने पंखे की स्कीम का बेरा है। कांता के छोरे ने म्हारे ती बता दी, सरकार ने पंखे भेजे हैं। सरकार ने जितने भी नवे पंखे भेजे हैं, गाम में गरीबां में चाहे तो पंखे बंटवा द्यो, ना तो डीसी कै पेश होवैंगे। अर म्हारे धोरे सबूत भी है, तन्ने कांता के छोरे ती पंखा दिया है। भाई, बात है इसी, गाम में पंखे आ रहे हैं 10, अर गाम में किस-किस ता बांडा है? गरीबां में। भाई, मैं एक बात कहूं? हाँ, तू भी बोल। बोल। देख, गाम में 10 पंखे आए, इस बात का बेरा किसे नै नहीं। हाँ। अर मैं गाम में जाके न्यू कह दूंगा, के? अक कबूतरी ताई एक पंखा साहब ने दिया अपने धोरे ते। सही कहे है भाई। हाँ, अर इन पैसां ने आपां आपस में बांट लेंगे। बोलो, मंजूर सै? सही है। ठीक है, तो भाई, थम जाओ, तड़का अपने दो-दो पंखे ले जाइयो। ठीक है, चलना साहब। राम राम साहब। ठीक है। साहब। हाँ। देख्या, फंस गए थे। हाँ। मन नसर लगा ली है या बात। न्यू तो तू काम का चौकीदार है। हाँ। जा, चाह बना ल्या। हाँ, चाह। चाह क्यां की बणा के ल्याऊँ साहब? आपने वो सिलेंडर तो उड़े कबूतरी कै दिवा दिया, चाह बणा ल्या। तू नू कर, चार ईंटां का देसी चूल्हा बणा, उस पै बणा के ल्या। हाँ, या बात भी ठीक कह रहे हो साहब। ठीक है, जा, जा। ये भी ले आया, दूध रोक के पत्ती ठोक के। हेलो, अरे रमेश, एक काम कर दे, चार-पांच पंख्यां का और जुगाड़ कर, अर जमा सस्ते तै सस्ते। हाँ हाँ, काल पहुंचा देना भवन में। हाँ, ठीक है। ए तेरी कै, कोई तो धर्म में दान करया करै, अर मन्नै आशिकी में दान करना पड़ रहया है।